Ажылывыс колдуу олурар, ажылдап турар. Каш, 10, 15, чок, 15-даа шак ынчаар ажылдаар улус бар, ол беренде. Чадавас. 8, 9, 10 шак иштинде ынчаар компьютер баарынга шимчевейн олурарга, че шыңганнар туруптар, хан эргилдези баксырай бээр. Ам чүге шыңганнар туруптарга, хан эргилдези баксырай бээр деп айтырыг тургустунуп келир. Чүге дээрге шимченирге, чүрек согары дүргедээр. Дүргедээрге, оон хөй энергия херек болур. Хан шимчедир демдезиндик шыңганнарның кириндик ажылдаары. Орустаарывыска мышечная помпа, хан мышечный насос дээн. Ынчаарга ам шыңган чыырлып турда, ынчаар насос кадып, чоржайып, булгадып кээр. Шыңганнар аразында хан дамыры эртип чыдар. Шыңганнар чыырлы бээрге, ол ханны сы базыптар аан, аларга дамырлардан ынчалдыр. Ол бодунуң иштинде турар хан-дамырларны ынчаар базарга, ол багай хан чоруп турар. Ханны ынчаар анаа сывыртап чоруп турар. Шыңганнар дээрге, шыңганнарның бир ажылы болуп турар. Ханны ынчаар, багай ханны ынчаар үндүр сывыртап турар. Оон соонда суларай бээрге, эки хан чедер. Оон хан эргилдези эки болур. Шимченирге ындыг турган. Ол аңгыр чоруп турар. Хили хан байган деп турган чадап-дыр. Ынчаштың шимченип турар болза, элээн чордула бодунуң уу-биле чоруп турар. Бодунуң уу-биле чоруп турар себепте чогум 100–150 чылда ажылдап болур. Кыдатка чораан сен бе, эжим? Та кажан-бир, элек, элек, баарга деп чадап-тыр. Кажан-бир чораан сен азы кажан-бир чоруур сен. Эртен, дүүн чораан. Дүүн чоруур, ийе. Ындыг, билбес мен. Анаа Кыдатта ол кырган-ачайлары куш даң мойнашып туруп келгештиң, ол кунг-фузун кылган чоруп турар. Кунг-фузун, ынчаар будун мойнунуң артынче салган, тепкиленген, шашкыланган, ажылдап-даа чоруп турар, ынчаштың ам оларның эки деп шимченип турар болганындан сөөк-даяа дораан-на элеп калбаан, ам-даа эки ажылдап чоруп турар ол, конечно. Эки шимченип турар болза, ындыг элээн чогулга бодунуң уу-биле чорааштың, 100–150 чыл иштинде чоруп турарга, аарбас болур. Ынчалдыр-ла 150 чыл чедиптер ужурлуг. Ам ужурлуг дааскан, анаа болза-даа оожум чедер даттык, анаа эки шимченип чоруп турар болза. Аарбас. Ындыг болуп турар, конечно. Эки шимченип чоруур экран. Ханы кыдыс эки чиир, элээн чорбас, оожум чоруур. Холестерини каарны калып турбазын деп азааттык. Азааттык каарын. Дег айын дег эки оран, ийе, шимченип чоруур. Шимченип турзун кылдыр.